Mai, ripengrang na·songba indake ong·gija skija dakgipa video-rangko nina sike dongengachima, nina sike dongengachim ong·ode follow ka·bo, comment ka·bo, uni gimin aro ia video-rangko chugimik nirang video-ko nibo, aro nina man·sagenchim ong·ode na·simang comment ka·emna aganbo, unode na·simang nikna gita ba nina gita man·gen, uni gimin ian da·o viral ong·aniko an·ching nikna gita man·enga. Ian roman·jok, gado man·jok, ong·jokma maina dake an·tangtangni roakoba agana bolna nangkuenga. Uni gimin na·simang indakgiparangko jerangan nikna sike ba nina sike dongengachim uni gimin na·simang follow ka·bo, aro mo subscribe ka·bo, dingtang dingtang dakgipa viral video-rangko niksona gita man·gen. Uni gimin da·o na·simang nikna gita agananiko knana gita man·enga. Ia mai raka, ajaba raka nimina aganengamo uni gimin na·simang nikna sikama sikja nikna sikode comment ka·bo, comment ka·ode anga na·simangna mesokatna gita man·gen uni gimin na·simang nina sikgiparang donggenchim ong·ode. Indakgiparangko jerangan ong·eng ong·jeng dakgipa video-rangko, viral video-rangko nina sike dongachim uni gimin na·simang follow ka·e, subscribe ka·e donangbo, unode dingtang dingtang dakgipa viral video-rangko ia channel-o niksona gita man·gen. Uni gimin da·o na·simang knana gita man·enga. Iasa gadona am·ana, iasa rona am·chengana ine mina agananiko knana gita man·enga. Ian ong·si ong·dang dakgipa da·ororoni chasongode. Maiko agangen ripengrang chasongan da·ode dingtangchajok. Achak menggoni chasongsajok da·ororode. Achak menggonan batjok, achak menggoan mandena kratcha·kode ma·sigendiba mandean kratcha·na guala. Uni gimin maiko agangenmo ripengrang uni gimin na·simangkoba mai dake nika, hai comment ka·emna aganachimbo. Uni gimin da·o na·simang jekon nikengachim, uni gimin na·simang chugimik video-rangko nina sikgenchim ong·ode follow ka·emna, subscribe ka·emna donangbo. Uni gimin da·o an·ching je kan·gipa video-rangko nikna gita man·a. Uni gimin da·alni video-rangde iarangsan ong·aia. Uni gimin na·simang gital ong·e re·bagipa donggenchim ong·ode na·simang dakchake donangna gita gualpanabe. Uni gimin sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela. Nanu namchina. Nanu namchina. Ia rua, ia ruching namangko. Ne.